Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Hari ini saya akan bawa kawan-kawan semua untuk cari sayur sayahan. Saya akan cari di sebelah sana. Oke, let's go. Saya akan cari di sini ya, kawan-kawan. Yang itu, kawan-kawan, yang itu, itu yang akan saya ambil. Dan saya tidak akan mengambil masa yang lama dalam video ini. Oke, kawan-kawan, jadi saya sudah ambil yang ini, kawan-kawan. Ini tapi kecil-kecil saja semua ni. Sebenarnya ini dia besar ini, tapi bila itu padi sudah panjang, bila ini padi sudah panjang, jadi ini sayur pun tidak mendapat sayur, tapi ini sebenarnya dia rumput, tidak mendapat cahaya matahari yang mencukupi. Jadi itulah sebab dia kecil. Jadi saya ambil ini juga, saya kasih campur dengan sayur ini. Ini sedap ini kalau ada tungol ataupun buringo. Jadi kita boleh campur dengan tungol dan buringo, ataupun ikan bilis, kita goreng dengan ikan bilis, campur ikan bilis, udang kering, dan sardin. Kalau goreng biasa pun sedap juga ini, kawan-kawan. Kawan-kawan, sampai di sini dulu video saya pada hari ini, dan kita akan berjumpa lagi, bertemu lagi di video saya yang akan datang. Terima kasih ya. Bye-bye.